Aḥur miɣud mennuni. Asisi sissa sasa bulan warna rayak. Ayaḥ kila ḥukamat tufawt nessa ignwani. Ulayka lwali sakisi rabbi ignwan. Izin is lqulub ihdus ras willi ihtanini. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytma d istma lli d inxttbaɛn n usays n Tulɣa d Usflad, ad lax nsmrḥba ɣ usays ad, nnini arawn nttini السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɣiklli f nsawal dima ɣ usays ad f ljuhud n lɛulama d inḍḍamn lli skarnin lmawaɛid nsn d asrqaq n lqulub n lɛibad. Ra nbidd ɣass ad dar yat tnḍḍamt lli ittunsabn i Sidi Mḥend u Ḥmad n Ayt Ḥsayn ɣ Ugadir Lhna, insb tt lustad Ɛumar Amarir i Sidi Ḥmmu Ṭṭalb. Tanḍḍamt ad isawl gis f lfaḍl n Sidi Nnbi صلى الله عليه وسلم. Isawl gis f ccafaɛa n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Isawl gis f lmawaqif d lḥajt n lumam aska yawm lqiyama, manik lḥalt nsn, yuṣf aɣ lḥalt nsn lliɣ a ttllin s ma gisn ittcfaɛn, icafeɛ gisn Sidi Nnbi صلى الله عليه وسلم. Iwa nsfld i tnḍḍamt ad. Ṣṣlatu ṣṣalamu ɛlayka a nnbi bu lburaq. Aya cfiɛ rasulullah n rajayid kn muni. Ṣṣlatu ṣṣalamu ɛlayka a nnbi bu lburaq. Aya cfiɛ rasulullah n rajayid kn muni. Iṭwla s nmulana ɣassan s lmiqdar n la luf n usggwas ad kkan lḥsab ur tallini. Inna kra ikra gizn matta dɣ nkad manika. Asnr at nsnli mulana ayyamr lḥisab kuyan. Iddus ɣilli ran imnɛa s ulɣayad f nnari. Ddun s adama nnan as nḍalbak at tgimam nnil s rbbi kiyyin. Ad kullum ɣin mddn ur illi makyuf ndar ugllid irwa wudm nnuni. Inna isn adama tikrkas ur gigit bitnti. Nɛṣa mulana nccala uraqna cjrat lli. Nɣi ḥrmni kid ummatun ḥwwa dɣ assanni. Ad aɣ diluḥ rbbi ɣ lǧnat nazri s wudm wakal. Idran ar ntta sitta min at srbbi ɣ waḍani. Ula izali unfad aɣ iṣamḥ ijud fllaɣ. Nstḥya ad as nḍalm qar d imikki. Zaydat syi wi nuḥ ntta igann bitigi. Rn wi ɛzzat rbbi rn aysm drja nnuni. Aḍu ndar allan ar ttazzaln axar dar sni. Afin tinni lla f lkursi ur ɣilin ɣ umalu. Zun d agllid iɣillaɣ lamnazih raḥani. Nḍalbak a nnabi nuḥ laḥurma nnbi nuḥi. Ɣ wudm nnk dar ugllid irwa bahra kiyyin. Aygan rrusul lli d izwarn as dar sni. Ay nnan ak nḍalbak ḍif llah iqwa bahra srki. Ad stnnit ad anɣ yamri lḥisab kuyani. Iddus ɣilli ran imnɛa s ulɣayad f nnari. Iwjb as nɣ nattan inna ṣṣaḥt isṣaḍr srsi. Isndɛa s ṭṭufan illi ɣur yumin gigiyan. Isgi ɣ rrasul ijib dduɛa dɣ assanni. Abadan stḥyiɣ ad as nḍalm qar d imikki. Zaydat s musa ntta ɣ awn illa dɣa inna. Ism nns kalimullah iẓḍar ad yawima. Sstnna mula uggar irwa wudm nnsni. Imlas n musa wayaḍ nnbi s nnbi ɣikan. Ay lliɣ lk mn aḥbib rrusuli ggran akki. Afin tinna rukan ittazzal f lqum ɣ lqiyam. Attur icuẓiẓ n-gis ar tinnit d-ɛami. Nḍalbak a Muḥammad lḥurma wwud mnfaṭi, mdwin ccajiɛ Ɛli d-ifrxan d-arsni. Lḥsn d-Lḥusayn lḥurma wwud mnnuni, tgim asafar i taɣawsa tugli lqum. Ur tlkim akal ula taẓt ula ignwani, tḍalbt i mulana lḥsab a ngrat nɣi. Lḥma icca yan, ṭṭul yan, ɣayaɣ d-lwquf, ur d-ifḍ n usggas ula 20 ur d 10, ur d 1000 uɛam ula uggar ayd nbid yufan ɣi. Lḥma n-nniran ula ɣmak ad-d-izdi ṭṭuli. Mrḥba bikum a lqum, innyasn d-nikkin aygan asafar i taɣawsa yadn lqumi. Ifka-yaɣ ṛabbi lqul iṣḥanan, nga cafiɛ, ndɣ ass ad ur illi mamut yumr bla nkki. Awyat lbucart s lmiḥcar a tg lfrḥi, iyat lqiyama ɣ irumin ula ibalisn, waṣṣak imuslmn ranin yadda ljnnati. Aḍun d-irqqasn s lfrḥ ar kullu tbrraḥn, f ayt lqiyama isdi cafɛ abu lburaqi. Laqwam ɣ dar ugllid isran ad-faṣlni, ayt lqiyama s lḥisab kuyan dinna ɣas iḍr uglli iddu srs ayt nnar s nnar. Ɣassan ad llan irumin ula ljnn ula lins, ar ttinin nqnḍ i rḥmt n ddu mnnari. Illiɣ Muḥmmad anni wala n lamr ɣ dar sslṭan, raḥan imuslmn yadda tn ittabɛanini. Iḍalb nnabi Muḥmmad lḥsab i lbari tɛala iwafq-as, mklli yas-tinna zɣ lḥayat, lamana illan ɣdran ur tilli gratnɣi. Ibrrḥ lmunadi s lḥsab ljmiɛ nman, nnin maqqar n ɣ lqiyama mqqar d rriḥi. Iɣ yugr wayaḍ fkin-as mas id suḥln, lḥsab n ɣin ur igi zun d win ɣidad maṭlni. La tagallit ula lbayan d lxiṣam, yan ilan lḥaq ur atn isiggl ula ihmmati. Yan dar lḥaq ayttinin hayyi hati ɣ darnɣi. Ɣin urgiz illi arak assul illan d-haka idannuni. Igguz lmizan i kuyan irs aɣ wudm-nsni, ar is-yakka ar is-iqqay lḥaqq aywalan ɣassanni. Aygi ikka maggiz dar illa gigan d-lmal, yiwd aticiḍas mla ddurt lli zrinini. Aygi ikka maggiz ur iṭṭifn mqqar d-lflsi, iɣnu ɣassan lqiṣaṣ ad-d-iwin ɣayanni. Iɣ ifra wawal lḥsab ngr ladmiyyin, ilkm wawal lmizan lbarid ɣ-ntani. Aggis uzn lḥasanat d-ddunub-nsni, yan mu ẓẓaynt lḥasanat-ns ayga ddu ljnnati, yan mu ẓẓaynt ddunub-ns ayga ddu ljaḥimi, yan mu gaddan ayili ɣ udraran mu ttinin Laɛraf a, maca llah ur iḍhir abla nttan. Iɣ izri wawal lmizan d lḥsab ha ṣṣraḍ imd-isuli, ilaq wamiga aɣaras ljnnat yili-d f nnari. 1000 uɛam n ṭṭul iga asawn ur izga uḍari, 1000 uɛam n iga gis luṭa iɛdl niti. 1000 uɛam n ṭṭul iga yaksar isdi tawada n 3000 ɛam is-ur d-assiwd ayanni. Isdid uɣaras-ns iga zun d-inẓiḍ, igwan ssif ɣ ufras-ns, ya laṭif isgwd lqalb i yani. Iɣ d-yukti yan is ira ya kullu izri d ɣayllan, iɛawla inna muḥal ayga ttizgr yani. Ayt ljnnat lli kullu azrinin ɣ uɣaras n ṣṣraḍ nxalafn, kuyan d mkan d ukini. Illa kra usman ay rwas iɣ d-utn ɣ tillasi. Illa kra irwas rriḥ lɛaṣ mqa mkan d-ukini. Illa kra irwas lbaz iɣ iẓra maf d-iṭṭari. Illa kra irwas ayyis iɣ iẓra lɛdu nsni. Illa kra tawada n urgaz irur nɣ iɣ d-ifrḥi. Illa kra imhla nit ur akk izri bar d-uṣlni. Illa kra mskin aḥbbuḍ af gis atjurruni. Illa kra ḍhr af ittudu lɛjb ayg lḥali. Amma ituẓiẓna yan uḍar izri s izdar nsi. Amta illi ma iẓran lqndrat ɣ uɣaras n ṣṣiraḍ lli gis llanin, sat ad gant, ku yat gisnt d lḥaqq lli ɣ umẓnt lajwariḥi. Iɛawla inna muḥal ay gat tizgr yani. Ibnu Ɛbbas ibiyyn lḥuquq an gisnti. Is ka imnɛa wawal i ɣir yan a t akw ijmmlni. Iɣ nn kuddan lxalayiq ɣ lǧnat d nnari, Jibril iɣra s malik ulmut, iẓra kullu ma ixlq Rabbi taɣuyit ns ula igwaɛani. Ar kullu ttazzaln willi nḍrnin ɣ nnari. Ar kullu ttinin i Xazin: mattad ɣayanni? Is frḥn ɣ izd is inna yawd akwn zɣ nnari. Ibrrḥ lmunadi n Rabbi f aṣḥabu ljaḥimi. Inna isn: lmut ay ann immutn a thnnam gisnti. Lḥya w abadan, lxulud bdda idawmni. Ɣ lmraḥ nnun ay llan, awyat ndumati. Ar kullu yallan, ar ttaḍun s ɣilli ɣ d nkrni. Ayt lǧnnat ihwl tn d ɣayad mu sllan. Ar kullu ttazzaln s imi n babu lǧnnati. A Riḍwan, fkat anɣ lxabar, mattad ɣayanni? Issawdan ɣ yakur d is inna yawd akwn zɣ lǧnnti. Ibrrḥ lmunadi n Rabbi f aṣḥabu lǧnnati. Inna isn: lmut ay ann immutn a thnnam gisnti. Lḥya w abadan, lxulud bdda idawmni. Ɣ lmraḥ nnun ay llan, awyat lbcarati. Ar kullu ttinin lḥmd lbari, thnnuni. Aṣṣlatu wassalam ɛlayka a nnbi bu lburaq. Aya cfiɛ rasulullah, nrja id k nmuni. Ayt lǧnt lafrḥ imun kullu s darsni. Ula lḥadat lli kullu fulkinin d lluni ifulkin. Abukaḍ ur illi ula wad yuḍnni, ula ibiḍarn d ikucamn d willi ḍlanini, ula iḍrḍar ula agnaw ula amṣuḍ, ig muḥali. Ur gis illi lḥma d ugris, ur gisnti illi yiḍ, tafukt ula ijawwani. Lktub lli ttuṣfnin ad tgazun d ukan. Ɣ ma kif awla ḥal ṣṣifa rḥmt lbacari. Lqiyas n tiddi n Adam an akw jmmlni. Tarwa ns ɣ lǧnt, amma ṣṣibyan ur gisnti. Uxsan ɛdmn, ur illi ma tn ilan gisnti. Nɛayim da gisnt lqsaḥ ur gisnti. Ur gis illi ccib d tamart ula ljmiɛ mma s ityawrẓa luḍu, ula axluli, ɛdmn kullu ma iɛifn ɣ lxalayiq s rrḍa waḥd ur ilin acrik, Muḥammad ad dsn ikka d ɣayanni. Alf n ttyab ad lssan, lḥrir ur dsmnu gis, wadif lli ikcmn ixsan ig wan ayyur. An f illa ssil ur akw intil, iḍhar niti. Iɣ d iluḥu lmakan walli gan u ljnnati, irwas ayyur ikmmlan iɣ illa f iḍ n 13. Ikmml uẓnẓar n igawud mnsni. Irgazn ɣ lǧnt igldan kullu ɛḍmnini ad gan. Iɣ ira u lǧnt a dd immuss, izwur as wafḍa n lmalayka, aytabɛ t dd wayyaḍi. Illa ẓbiḍa d uɣanim ula ṭṭbul d lɣiyaḍat, izwar as umawal, itabɛ t dd wayyaḍi. Afḍa n lḥuriyat ad as n illan ɣ ufusi. Ur gisnt tad irḍan is ngaddat tayyaḍi. Ɣ irḍan s lmaḥabba d laksawat d nneɛmat. Lɛnayat awal nsn ad t iṣfa zun d aɣanim. Iɣ aɣ sawalnt ar itnzzah lqalb i yani. Lcjara gis ittarun ksawat gan-tnit. Lḥrir nxalafnt ula lalwan ur d isuli. Mayra n-assul iɣmma kulci wajid ittrsi. Alf n tklit ad lssan-ik sutur tagunni. Lmiqdar n wasf n ddunit lɛjab ay ga yani. Ismɛn lǧnnat ihnna ur tallin gisnti. Aslal n tammnt asif ad tiwin gisnti. Itabɛa-t-in wasif n wudi mḥadan gisnti. Argan ula zzit ula aɣu mḥadan gisnti. Isafn dawmnin abadan lxir a gisnti. Ism ns Ṭuba kuyan iẓra laxbar nsi. Ingi wasif n waman iṣfa zuzwan niti. Icrk timlli d udfl icrk aḍu d lmski. Atiḍfi sskar a tnt icrk iddu d ɣ lḥuḍi n bu lburaq wan izgrn i ṣṣiraḍ an gis issan. Iɣ d gis swan ikcm d lqṣur lǧnnati. Lɣras n waḍil d tazart ula jmiɛ mma s ityawssan is immim imḥada d fllasi. Lkawtar as ityawssan asm ns ichr niti. Laṭyar nwanin izammarn iṭib ittrsi. Laṭyar nwanin izammarn ula jmiɛ mma s ityawssan is iga llaḥm iṭib ittrsi. Ur da kulci nwa yili f lɛnabr lli gan akal ns ur d akal ad a sul illan yaddaz gisnti. Ayt lǧnnat ur ngaddan yaddaz gisnti. Yat f iggi yat a llan ar sat ayga wawal. Lmitla d ixlq Rbbi ikaln ula ignwani. Tuft yat a llin iggi ta llin izdar ns dɣ mkanni. Dgan lqusur llanin yaddaz gisnti. Lmaẓluḍ lli mu gis idrus wayda nsni, lmiqdar n ddunit mraw lamtal a zgis ittasi. Ḥizn turim ila sul gis iẓr yani. Ar gis ttilin mraw wafḍan labkarati. Lḥrarat, lḥuriyat lǧnt bi nnikaḥi. Ar gis trabbun mraw wafḍan ibnu ṣrḥan. Lǧwad nsnt lǧumat ilguma zɣ nnqrat. Strujɣ lyaqut, rkubat kullu zɣ uẓrfi. Lḥrir lmubr ma sul itḥasabn is illa. Aydaran lɣ xalayq aɣ asn illa d lixrti. Ha ṣṣlatu ssalam ɛlik a nbi bu lburaq, ya cfiɛ rasulullah, nraja idk nmuni. Ṣlatu ssalam alayka nbi bulburaq ya cfiɛ rasulullah nraja idk nmuni. Ṣlatu ssalam alayka nbi bulburaq ya cfiɛ rasulullah nraja idk nmuni. Aytma d istma, ar srun nsrḥba tiklit yaḍn ɣ usays ad. Lɛulama, lhmm nsn bahra darsn iggutn, ad t igan d manik s a smunan middn d uɣaras, d manik s a tzhadn middn ɣ ddunit, d manik s a tstaɛddan i lixrt. Ranna f ya lɛalim lli gan Sidi Ḥmad bn Mḥand bn Naṣr, dars ya lkitab ism as Nnaṣiḥa, ar gis isawal f lumur lli ra izhd amuslm ɣ mmas n ddunit, ar gis itnbbah imuslmn f lɣfla lli ɣ llan, ttun lmut, ttun mad ikkan bɛd lmut, ad t igan d yawm lḥisab, d yawm ljaza. Ra nsfld i mad yuckan ɣ tnḍḍamt ad lli llan ɣ lkitab ad n Nnaṣiḥa n Sidi Ḥmed bn Mḥend bn Naṣr, ɣ mmas lmaqṭaɛ ad. Bismillahi rraḥman irraḥim. Rad nawi imikn n nnaḍmi drusn igan win rjayi, ma s itfhm wanna irjan lxir ɣ Rbbi. Aris n-dam yan iɛṣan iɣran ad-wurrin, tḥrmak lqnṭ a bnadm ɣ-rrḥmtnk a-lbari. Askun iggut lxir ɣ-ufusnk a-ljalil, lxir n-mad-dunit ula lixrat hatin. Kulci ɣ-ufus n-rbbi mad-t-iskarn ad-laḥi, mad-t-iskarn awran-nniɣ ilazm-tn ar-dufun. Ɣ-lɛahd ngras d-rbbi ikml-as rjayi. Manzakn inna ifqirn d-lɛahd llin darun, manis kwn ifɛl zzman ɣ-lɛahd llin darun. Numẓa kul lil awrad nfka kul lɛahd i-ccix, imil ar-nttuxxar ddin ar-kiɣ izri wass. Ntta lawrad ntta ẓallit ladkari, labud nrja ddnit d-lḥudud n-lbari. Aggis n-yiliyan ityiqn bahranit, inna sidi ḥsaynin ccix ad-nḍrayi. Lawird mkad n-uglif iɣ-tigayan ɣ-ssalt, init jjat kira hatin imyar gisi, init laḍuy ɣrdayn nɣ-gis tajujdayi. Hatin iffuɣ iflat ursul gis izdiɣi, aygan aḍuy ɣrdayn nɣ-gis tajujdayi. D-ufqir iɣwin lwird isal almunhiyat, ar-ittuxxar ddin ɣ-luqt ar-itẓwwar. Laxbar simin ṣwwan aygad ufajri, ad-anɣ ihdu rbbi f-ṭṭaɛt-ns ad-salaɣ ddin lmustaqim lli d-yiwi lhadi. Issiwd iyyi lḥal-is, ndmaɣ issuhm iyyi. Nfna kullu ccbab ula d-at bla rjlti, nsalak ma ddunit ur gign ɣ-ifryat. Asmqqart nsala d-lixrat lli dawmn, lmitl n-wad isuqn ur yiwi adrimi. Ad-giɣ iḍan ɣ-nruḥ lqabri n-ublayat, lɛmala-nni izwwurn bnadm s-lqburi. Nukayr ad-akw izwarn iluḥ flla lhuli. Inna ara mad-tiwid f-lɛulama fhmnin, ara mafkid uṣṣan nran ɣr tabrat-nk. Albari tɛalaya qayyum ya Allah rbbi, biddi iɣus drman at-nzri bla zḥami. Aṣlatu waṣlamu ɛlika nnabi lhadi, limam lmurṣalin iɣẓan ɣ-mad-iwi. Aygan iɣ-yufayan ɣ-lɛahd ngras d-rbbi, diɣa iskar lɛmal fulkinin ar-dimti. Yafin ɣayan d-lxir ur-akw ilin hayti. Rbbi ur-igamɣ dar Ɣ laɛmala ladmiyyin, lamin iẓiln ayga rbbi wrigi abxili. Igutni tniɣ drus niḥḍa kullu dɣayan. Aṣṣlatu waṣṣlamu ɛlika annabi lhadi, limam lmurṣalin iɣẓan ɣ maddiwi. Aytma d istma, ɣunckad ayla usays n ɣaṣṣad. Ur aɣ diwn ibqa bla ad diwn nmṣifiḍ. Nfl kn i lhna d sslamt. Ar maddikan lguddam ɣ usays ad, ar awn ttini assalamu ɛlaykum wraḥmatullahi wbarakatuh. Aṣṣlatu waṣṣlamu ɛlayka bibu lburaq. Aya cfiɛ rasulullah ḥurmi ɣ uzmnuni. Asidi snssat asabulan warn ɣrayak. Aya ḥkim laḥukama tufawt nssa ignwani. Ulayka lnwali.